Jesh nimir, jesh bita Sudan de nimir 5 fi Africa kulu. Jesh bita Sudan de nimir 5 bita guwa bita Africa. Kamsa. Kede amshi kush fi Google, jesh bita Junub de, kede kutu fi Google. Gul jesh bita Junub Sudan de nimir kam fi alam? Google ma barifu. Google zatu ma barif, ma fi haja binadu jesh fi Junub. Google zatu ma barif fi haja binadu jesh fi Junub. Ashan de kalam, gabal ma de kalam, kalam bita guwa. Lanu nas ma gaidin fi Africa sakat. Nas ga fi dowla gawi, fi dowla mashi warau, fi dowla mashi warau, fi dowla mashi warau. Ashan ita zol belit bas, ita ma barif haja de. Ma indak talim, talim bitak de ita baktib bas wa kalas. Ana gaid kalam, gaid wanas Arabi ketir, gal de talim. De ma talim. Talim de technology ya lela de. Talim de technology. Ita shuf de Google al gaid fi gidamak de, al gaid fi telefon bitak de. Google de alam kulu gaid fi mahal dak. Ay information ita dairu, fi Google hinak. Ay information, ay malum ita dairu, gaid fi Google hinak. Kede kush fi Google, question Google, Google Junub Sudan, jesh bita Junub Sudan de nimir kam fi Africa? Sib alam kulu. Google bi amulek fadiya. Google bi gul ana ma barif fi jesh fi Junub. Lanu ma fi jesh. Lakin kush fi Sudan, Sudan, wakit Sudan ma karaf. Google bi gulek jesh bita Sudan de nimir 5 fi Africa. Guwa bita Africa nimir 5. Lanu indu tayarat bitau. Junub Sudan ma indu tayarat ta muwasalat. Junub, ata rais bita Junub lisa barkab muwasalat fi dowla tani. Rais bita Junub, zol ita ma nadu rais de, lisa barkab arabat ta UN. Arabat kan yom da gaid dor behu fi juwa gaba fi Bilpam al gadim. Wakit ta SPLA, wakit ta tahrir. Nafsu muwasalat de wa lisa gaid ishilu lela. So lo rais bitak ma indu tayara kas bitau. Lo rais bitak, ita zol gaid lab lungara fi Juba, da SPLA-IO ma bi wasal fi Juba. Lo rais bitak lisa gaid yarkab muwasalat bita dowla tani. Gaid ishil tayara ta Rwanda wala bita Habasha, ma indu hagu. Rais zatu ma indu matar sirri. Lo mushakil asal lela, shuf yom da fi Sudan, ashan tarif Sudan kef. Wakit Khartoum karaf, Burhan mashi Port Sudan. Burhan ral hukuma kulu le Port Sudan. Le Port Sudan. Le? Lanu de dowla kwes. Port Sudan fiu karaba, fiu computer, fiu mustashfa, fiu ay haja. Hukuma bi shakal hinak. Wa Hemedti fadal fi Khartoum. Lakin just imagine lo SPLA-IO shal Juba de, Salva Kiir bamshi wen? Illa yamshi Uganda. I'm sure. Illa Salva Kiir yamshi Uganda. Ma bamshi Warap, Warap fiu shunu? Ma fi maktab bita hukuma fi Warap. Ma fi matar fi Warap. Ma fi wilaya kede fi Junub Sudan, wilaya Salva Kiir mumkin yijiri fiu. De Juba barau bas ya wilaya functioning state fi Junub kulu. De Juba barau bas ya fiu mustashfa, mustashfa al basit, fiu madrasa, fiu haja kwes shwiya. De Juba barau bas, wilaya bas fi Junub Sudan kulu al fiu hajat kulu. That's why ita shuf nas mala fi Juba, nas mashin Juba kulu. Le? Lanu ma fi haja tani fi mahal tani. So just imagine lo SPLA-IO ja Juba. Lanu shakal de bi shakal fi Juba. Shakal de bikun Juba bas kat nar zai Khartoum yom da de. It doesn't matter Juba bamsuku ma bamsuku, lakin shakal bikun bi dakal Juba. Juba de SPLA-IO ma hukuma bigsimu lo hukuma gawi. SPLA-IO bigsimu ma hukuma lo hukuma gawi. Lakin shakal bikun dakal Juba, shakal ma biji bara. Shakal bikun dakal Juba. De ya kalam bita SPLA-IO. Uman jayin fi Juba, lanu uman ma deri shakal fi Malakal, de shakal ma munu fi Malakal? Ma fi haja fi Malakal. Ma fi haja fi Bor, fi Bor, lanu de sika bita Juba, Bor indu highway. Le uman dairin Bor? Lanu de Bor barau indu highway bamshi Juba. So lo SPLA-IO masik Bor, uman bamsik Bor. Lo uman masik Bor, uman ma dera ya, arabat bitam bamshi Juba kede bas. Min Bor le Juba, de ma beid. Fi sika al bigum, zol ma barif highway de. Fi sika al bigum min Bor le Juba. Al biji min Juba le Bor. De Bor barau bas ya indu sika kwes al bamshi le Juba. So lo SPLA-IO masik Bor, madin Bor, kalas. SPLA-IO ma dera ay haja tani. Arabat bitau uman bamshi Juba. Shakal bikun bi juwa shara de. Hukuma bi shakal ashan SPLA-IO ma yiji Juba, lakin SPLA-IO bi shakal ashan yawasal fi Juba. Wa SPLA-IO biji fi tijahat kutar. Asa uman gaid shakal fi Morobo. Uman gaid shakal fi Yei. Uman gaid shakal fi Nairus. Nas al ma barif Nairus, Nairus de wen? Ita gaid fi Juba, ita ma barif Nairus. Ita gaid fi Juba hasa de bi 10 sana, 3 sana, ita ma barif Nairus wen. Mahal banaadu Nairus al fiu shakal bita SPLA-IO wala le? Mahal min 2013 kan ma fiu shakal kulu kulu. De hudud bitana ma Kenya. De hudud bitana ma Kenya. Min Nairus le Kapoeta. Min Nairus le Kefota. De yau mahal SPLA-IO gaid shakal ma nas lele. Just imagine. SPLA-IO gaid shakal nas fi Nairus. Lo SPLA-IO bi shakal fi nas fi Nairus, manu wenu Kibis, Kibis wenu? Kibis hudud bitana ma Logishogi wenu, ma Kenya. Manu Kibis fi yad bita uman. Uman shal hudud asili, uman Kibis fi yad bita uman. Ashan uman iji shakal fi Nairus. Kibis fadal ma Logishogi inak, musugu kalas. So now uman gaid shakal fi Nairus. Uman bi shil Nairus, uman ma shil Kefota. Uman hasa gaid shakal fi Morobo. Uman gaid shakal fi Yei. Ila tiji de gulena. Hasa uman ma yemsuk Mading Bor. Jesh al lamu fi Mading Bor, jesh de ma bi shakal. Jesh de jaan, jesh de ma indu gurush, ma indu moya, ma indu akil. Jabu uman bi talimat bas. Lakin uman indu talimat bitam. Min ma talga ikor to kede, uman bi dum le SPLA-IO, wala uman bi jiri fi gaba, uman bi da silah tet. Lanu uman ma indu akil. Uman mashin bas. Uman ma indu mayiya, nas mashin bi sufinjat, gal askari labis sufinjat. Just imagine. Badal Salva Kiir yamalo mudakale. Mudakale bikun kwes. Mudakale bikun gawi. Lana mudakale de baksar shok. Ma fi ajar bikun fiu. Lakin jab le mudakale, mudakale bita Kenya. Ali wara bita Kenya. Yau kede fi, talga jesh de, jesh jamil fok be kaki, kaki jadid u Kalashnikov jadid. Lakin de shuf kura na de. Ba malak fi niya ya. Ba malak fi niya, ata guruz zat asan fi gaba. Ba malak fi niya, he will just say, "What the fuck it is?" So ma fi jesh inak. What am I saying? Or what am I trying to tell you? That ita zol gaid lab lungara, lo ita shulka, lo ita munu de, kede fikir kalam ta Khartoum. Kalam ta Jaldek. Abu gin munu luang ye. Miri tak. Fikir kalam de. Kalam de kan ke makum. Jaldek shal Khartoum. Jaldek tak. Tarad Omar Bashir. So kalam al gaid gulu lele, SPLA-IO ma bi wasal fi Juba, u nas gaid lab lungara fi Juba, u SPLA-IO gaid fi Bor, Bor aradi ta Dinka. Mahal banaadu fi Jodde, fi Jodde de aradi ta Dinka, fi Bor. De min Duk. De county Duk. Nas bita Duk hasa uman kulu meshi kurr. Kede shuf mahafaz bita Duk. Mahafaz bita Duk ma fi tani fi mahal dak. Gaid fi gaba bas ma begar u yal. U gaid gulu lekum SPLA-IO jai. Yala nas lisa gaid lab lungara fi Juba. Wallahi SPLA-IO ma bi wasal. SPLA-IO ma bi wasal. Well, ita ma de kore baden. Nano gaid gulu nafsu arkat ta Khartoum de. Arkat yom da utum kan bi shuf Omar Bashir de zol gawi. Omar Bashir wen hasa? Gaid fi sijin. Nas bitau kulu. Omar Bashir hakam Sudan be 30 sana u shoya. Omar amal ajat kwes. Sib Salva Kiir al ma amal ay haja kwes. Omar amal ajat kwes. Omar amal Khartoum da de gaid lamlam zede. Arbat gaid dor bi Khartoum de, bisma sot arbiya. Lana shar da dalat. Nas murtahin fi Khartoum. Omar amal shugul fi Khartoum. Zol dair shugul bita makwa fi. Shugul bita mushari fi, shugul bita mustashfa fi, shugul bita shunu fi. Lakin zol bitakum banaadu Salva Kiir de galu ma bi jiri da, da hu amal shunu ashan ma yijiri? Asal nafsak, Salva Kiir de amal shunu lek fi Junub ashan ma yijiri? Salva Kiir de amal shunu fi Junub ashan ma yigum fi kursi? Ma ita ma bi gud fi kursi, ita bi gud fi kursi ashan ita bi gul ya ikhwan ma ana amal haja kwes lekum. I've done a lot of good thing for you. Asa shuf Museveni. Le Museveni lisa gaid fi kursi? Ashan gaid amal ajat kwes. Dawla bitau ma indu jan. Dawla bita Museveni, dawla bita Museveni indu mustashfa. Junubin, yal bita Salva Kiir gaid igarra fi dawla bita Museveni. Lana Museveni indu, ay, indu school. Yani, Kenya fi Nigeria yo nimra 1 fi Africa bita talim. Nigeria, nas mutalimin. Kenya nimra 2. Kenya nimra 2. Uganda de nimra 3 bita talim. So Museveni de mumkin imut fi kursi da, lana indu haja bi gul le shab bitau, bi gul ya shab bitai, hal fi mutamarridin gaid taradutum fi beled de? Ma fi. Hel fi jan? Mafi. Fi shunu? Mustashfa fi, school fi, moya fi, ajat kulu fi Uganda. Uganda de, yani, kulu sana indu ajat akhdar, vegetable, asharif, potatoes. Ajat de kulu gaid fi suk, kulu isbua, kulu sana. Le? Lanu dola fiu rais kwes. Nas al bigul Museveni yiji bara dare, de nas bas, nas al bigul le zol wahid yagud fi kursi be 30 sana. Nas Bobi Wine, umon ma gaid amal shal, inta ma shabu yom wahid, de Uganda waga fi yad ta Museveni. Bobi Wine ma gal kalam zede yom wahid. Lanu Bobi Wine barif tamam, wakit Museveni ja, dola de kan batal fi yad ta nas Amin de, de nas munu de. Karabu dola de. Dola de kan dola bas zai Junub kede. Museveni amal dola de ashan yakun ahsan dola lele. U Bobi Wine barif aja de, politician ta Uganda barif aja de. That's why umon bigul bas anina ma derin, ma derin Museveni, lanu Museveni gaid for 40 years. 40 years bas, umon ma der zol. Anina ma derin Museveni bi kursi lanu gaid for muda tawil. Lakin umon ma gaid gul gal dola de karab fi yad ta Museveni, mafi. Lanu Museveni amal dola, shuf Museveni. Umur bitau kam? Museveni umur bitau kam? Ma ja le 90. U lisa gaid yijiri bi jumbas. U lisa gaid lab lumbara. U gaid duk kura. U gaid amal push up. U gaid libis kaki. U gaid amal tamarin ma jesh sawa. Zol ma ja le umur ta 90. U shuf rais bitakum de, 73. Umur ta Salva Kiir, 73. Lo kan fi America ini de, inte bi kush fi age retirement fi umur bita 67. Kan de 65. Asa fi America biga 67. 67. So Salva Kiir lisa shabab. Lakin Salva Kiir ma bagder idor. Salva Kiir ma bagder ijiri. Salva Kiir ma bagder ikalam. Lo luga bita Denga, lo luga bita Shuluk, lo luga bita Arabi, ma fi ayi aja. Zol ma bagder idor. Zol ma bagder ikalam. Zol ma bagder ijiri. Dola bitau karab. Ma fi akil. Ma fi moya. Ma fi mustashfa. Ila zol zede bigud fi Juba kef, wa nas ma bawsal fi Juba? Zol de bisibu yagud le yani? For what? Wa amal zol de, kede ita zol gaid fikir de. Zol de bisibu yagud le, for what? Zol de amal shunu le nas ashan yagud? Therefore, ita muwatin de al gaid ayin video zede, lima afashak. Amshi agarab mahal. Lanu Juba de bikun kat nar. Juba de shakala bikun jua ze bita Kartum yom da de. U lo shakala de ja baden da de, asa ita taban kede, hukuma ma gaid said ita. Lo shakala ja baden, munu bi said ita? Mo ja sen ta hukuma said ita. Zol ta Malakal, amshi Malakal. Malakal ma fi shakala bamshi inak. Amshi Malakal. Amshi akul lek samak fi Malakal inak. Amshi duk lungara bita fi Malakal inak, ma fi zol bi salak. Ayi mahal fi Malakal, fi Nasir, fi Maiwut, fi Renk, fi Ulang, fi Fashoda, fi Tunja. Ita bikun murtah inak. Ita ma samak bitak fi bar, buj, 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 de samak ya gaid kor fi bar bas. Ita biga jan kede, ta jada jabar bitak fi jua bar, bijib lek lut kebir kede, bijib lek aput kebir kede, bijib lek chou kebir kede, bijib lek zara ding kebir kede. Ita murtah ya fi de nas. Lakin Juba de, ita bimut be jan kede fi Juba bas, min ma talga ikor fi Juba. Therefore, ita ma ta gul, do not make bad decision. Lanu utum nas kan gaid lab lungara yom da fi Kartum de. Lungara kul ma yom. Lungara kul ma yom. Umar Bashir gawi. Umar Bashir ma bamshi. De dola bitana. Dan wakit biga jed, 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 jed. Nas jara min Kartum, ajat kulu fadal fi Kartum. Le? Lanu ras ta Junubin gawi, nas gaid kel kela ta bongo, haja ma indek malum fiu. Ita barfa nafsak fok bas, wallahi Umar Bashir ana barifu tamam. Ashan ita gaid shufu bas fi video kede. Ita gaid shufu fi television. Allahu Akbar, ita bigul le ya guwa. No, guwa de nas. Guwa de ma al kilmat gaid gulu de. Asa Umar Bashir, ita ma fi fi Kartum. Umar Bashir gaid fi sijin. Utum kulu mafi sin, nas yom da gaid mal wahid de. Nas kan gaid shaja Umar Bashir de. Junubin lama ma Sudanese, utum gaid safag Umar Bashir. Umar Bashir biktul fi nas. Asa utum mafi sin kulum. Umar Bashir mafi, u Junubin mafi. Nafsa Junubin ya ja fi Juba al gaid safag le Salva Kiir lele. Junubin yom da kan gaid safag le Umar Bashir. Those who used to clap for Umar Bashir fi Kartum. Now they're clapping with Salva Kiir. Wallahi Salva Kiir ma bigum. Salva Kiir ma bigum. Salva Kiir ma bigum. Salva Kiir gawi. No, Salva Kiir ma indu guwa. Shuf tayara gaid shagal behu rebel de. This tayara ta dola tani. Junub, rebel gaid shagalu bi haja ta den. Gaid denu haja del. Gaid yadfau lehum gurush ketir ashan tayara de yadrab dana wahid de. Mumkin dana wahid bita tayara ta Uganda de mumkin yakun 100,000 dolar. 100,000 dolar. We talking about USD. De ma America indu dolar bitau, u Canada indu dolar bitau, Australia indu dolar bitau. America ya aguwa dolar al mashi fi alam kulu. So dana wahid bita tayara de is pay for $100,000 USD. Ata tayara de amul slow down, lanu gurush mafi. Gurush biga mafi. Tayara ta Uganda asa biga mafi tani, ma gaid yiji ketir ze Nasir yom da de. Shakala ta Nasir yom da de, kan di shakala ta White Army, muwatin mashi bi Kalashnikov. That's why yom da umon biji talata marra, arba marra. They making noise fi Nasir, fi ras Nasir, lanu they know White Army they have no capability le tayara. Lakin this SPLA-IO indu silah bita tayara da de. That's why tayara de ma gaid yiji tani Nasir de. So utum nas al gaidin fi Juba de, don't believe in nonsense na gaid gulu de. That's uman yom da galu uman ma bi wasal fi Wat. Uman masik Wat. Galu uman ma bi wasal fi Yuai, de wali yo gaid kalam bita Jonglei. Uman ma bi wasal fi Yuai, Yuai masaku. Uman ma bi wasal fi Pajot, Pajot masaku. Asa uman ma bi wasal fi Bor Town, Bor Town bi masaku bad shuwa. Uman ma bi wasal fi Juba. Juba juwa. Ila baden, muwatin yakun taban. Ita kut fi mahal ta UNMISS now. Fi UNMISS now fi Juba. Mahal da mugardan be jesh ta UN. Shakal bi shagal fi Juba kede, u ma fi zol bimshi UNMISS. Jesh bita UN bikun fi inak. Ita bikun safe kede. Lo inda gurush amshi Uganda. Lo ma inda gurush amshi UNMISS. Ashan baden ma ta gul lana ma kalamu lek. You know, don't believe in nonsense. Nas del de Junubin. Nas del intum gaid gulu de SPLA-IO de. De nas indu hak le beled de. De ma beled ta Salva Kiir barau. De beled ta nas del. U nas del indu hak yagul inu ana bi shil beled de min Salva Kiir. U ma fi zol bi wagif uman. Zol bi wagif uman, bi wagif uman be silah. Lakin ana, I don't see you fighting. Ita gaid talab lungara kul ma yom fi Juba. Ita ma gaid shakal ashan nas del ma wasal fi Juba. Ita gaid talab lungara kul ma yom. Lanu ita ma dair shakala. Ita ma dair kush fi shakala da, lanu shakala da ma fi ayi haja, ma fi akil. Jesh bita hukuma, ze walad ta Bahr el Ghazal umbari ana shuftu. Walad ta Gogrial, beled ta nas Salva Kiir. He was wounded in Nasir. Incident ta Nasir bita shar 3 last year. He was wounded there. Then Nuer, someone from Nuer saved his life. Then shalu ladi Juba. Wokit wasal fi Juba, instead, government will take full responsibility ashan yalaju. Walad de gaid be 3 shar, hukuma ma shafu. Askari bitam. Kalam de fi live video. Ai kwes, ai kwes, ya akwana. Lele nana Junubin, nana gaidin fi Facebook. And Facebook really become blessed for Junubin. Lanu asrar bitana kulu fi Facebook. Hukuma ba amul hajat batal inak, askari balga 5 dagaik, 3 dagaik, beji wenes gisa bitau. More important, you tell your story. De lanu history de yau gaid kulu fi mahal wahid, history de yau bidi guwa le SPLA-IO ashan igayiru hukuma de. History de zatu, de yau will motivate SPLA-IO ashan hukuma de igayiru. Lanu history ze de, that's askari bita SPLA, South Sudan People Defense Force. Darabu fi Nasir. Nuer Awe karaju fi Nasir. U Nuer Awe lo lagau alele baktulu, Nuer baktulu. Lanu shakal da kan shakal kam da Nuer, kam da Jang, si le malek le ita bi shil Jang bara. Lanu Jang de kan baktul fi yal fi Korwaka wene. Fi Mandeng ene. Fi Kurenga ene. Fi Wit Deng ene. Fi Dor Deng ene. Fi Nor Deng ene. Fi Tor Ford ene. Uman kan baktul fi nas fi Jikmir ene. Le ita bi shil Jang ze de? So haja de fadal confidential. Nuer Awe de shalu bara, and you know, haja de batal lo misaku, bi dabau zatu ze zol. Lanu ita ma bi sib adu, adu al baktul fi yal ta nas. Lakin zol de shalu. Wen Nuer de karaju ladi Juba. Nuer yau shalu ladi Juba, ma fi Denka. When time came for treatment, ashan yamalu ilaj lew, lana talga fi kurau. Hukuma ma gal haja, hukuma ma jab dawa, hukuma ma shalu fi mustashfa, hukuma ma jab lew akil. Illa zol min Rumbek. Zol tajir min Rumbek. Zol de min Gogrial, Gogrial indu hukuma de. Zol darabu de. Rumbek ma indu ayi haja fi hukuma de. Ma fi zol ta Rumbek shagal fi hukuma de. Lo fi community madlum min community ta Dinka, de Agar, de Rumbek. Ma fi zol ta Rumbek gaid fi hukuma de. Kul ma yom bijibu decree ma fi Rumbek fogu. Decree gaid ijibu ketir de, de Malual, or de Warap, Malual ma Warap, Malual ma Warap, Awel ma Warap, Awel ma Warap. De yau decree al ketir de kulu, de tu. Asa uman gaid ishakal asa de, fediya yau gobud uman. Uman gaid ishakal asa de, gal fi Warap aramin, wa Malual de nas kwesin, de fediya yau gobud uman, uman kulu mujrimin. Uman kulu mujrimin, uman yau karab Junub Sudan, Awel de ma Warap. That's why ita bishuf decree every day, bas zol bita Awel yau jabu, or zol ta Warap yau jabu, zol ta Awel yau jabu, lakin ita ma bishuf gal fi zol ta Agar jabu, zol ta Rumbek, ma fi. Lakin this young man, tajir de, shaf zol miskin, askari. Instead hukuma yau bishilu fi mustashfa, askari bitakum, asakir bitakum kulu mat fi Nasir, be imal bitakum. Be kalam jan. Asa wasil fi Juba zol lisa jan. Kalau fi Nasir be jan, bidun mayiya, bidun ayi haja, mishi nyaka majat ta nas, katalu hinak. De fadal. De fadal. Wasil fi Juba zol mal fi Salva Kiir ma yandit. U Baba Kiir abi dor, u Baba Kiir abi dor, u Kajan Ali, Baba Kiir abi dor, Baba Kiir abi dor. 2032, shunu ketir, kalam farig ketir bas. Now, wala de gaid fi Juba, u jurua bita talga. Hukuma ma ja lew, Bilpam ma ja lew. Kalau yakun afin kede, min wara, min Gogrial. Illa zol ta Rumbek iji. Zol ta Rumbek shalu fi mustashfa. Alaju. U kura bitau biga kwes alele. Umbari gaid fi live video gaid ishia nas Akwany Wol indu gurush de, Akwany Wol indu gurush de, ma bit bita kede bana adu adu da. Shala ta jib le bas ajala, ajala, ajala bas, wheelchair. Ajala ana bagod fiu bita mawagin. De yau hukuma utu bishufu SPLA-IO ma bawusul fi Juba bi kalam zede. Video zede ma de motivation. Video zede de motivation. Bidi nashadat le SPLA-IO ashan uman ishakal gawi. Ashan usulub zede yagayiru. Haya zede yagayiru. Lan haya zede should not continue. U de ma u barau. Yau de, jej de kulu. Agwalek min amal salam. Agwalek al ana gaid fiu de. Min amalna salam ma Salva Kiir, ladi yom al lele ma shufna girij, girij wahid kede bita askari. Salva Kiir ma bidi tayin, tayin sakit le Agwalek. Tayin sakit ma fi. Sib kalam ketir de, akil sakit de. Agwalek asa de gaid akul fi jeb bitau. Agwalek indu mushari, indu hajat de kulu. Agwalek ma bilit. Agwalek indu mushari, indu hajat bitau. Agwalek de independent. Lakin fi nas bishitim alel, utum mashin ma Salva Kiir, Salva Kiir wada lekum hajat kulu. Ma fi, ulan ma indu mayiya, ulan itum shabu de fi Bilpam da de. Ma indu mayiya, Farami ma indu mayiya, Agwalek ma indu mayiya, Agwalek ma indu tayin jai min hukuma. Lakin de yau ma mushkila bitana, mushkila indena, mushkila, indena gadiya bita aradi bitana. Indena gadiya bita aradi bitana. That's why ita bishuf jej de gawi alele. Lakin lo ita bishuf gal nas mashi ma jej bita hukuma de, nas indu haja, ma indu haja. Gaid ijibu uman be guwa bas ashan uman yamshi shakal. Gaid ijibu uman be guwa. Ita bishuf uman mashi alele, gaid ijibu uman be guwa. Wa alele uman Rabbuna gal lew ya kwana ai. Min ma Salva Kiir amal lekum mobilize ma Paul Nang u Chol Ton de, ma ta shakal. Amshi mal dak, ita bi salim nafsak bi mal dak. Ama Salva Kiir bikun ma fi hinak, Chol Ton bikun ma fi hinak. Yom al bi darabu silah da de, silah de silimu le SPLA-IO. Silimu le SPLA-IO, ma ta darabu. Lanu yom al bi darabu silah de, ita yau bi darab silah de, ma Chol Ton. Yes, Chol Ton jab ita bi talimat bidun akil. Paul Nang jab ita bi talimat bidun akil. De yau akhar guwa bita uman. That's the only power they have to deploy you. The only power they have to deploy you. Lakin lo ita wasil bi mal ta shakal hinak, you have your own power to decide. You have your own power to decide. Inta guwa bitak bi mal ta shakal hinak. Min ma talga ya amal to kede, ma ta darabu. Kut sila de tet. Arfa yadenak fok. Amshi la akwanak. Kalam intaha. U na shuf Salva Kiir bejib yalu, u Chol Ton bejib yalu, u Paul Nang bejib yalu. Lo fi haja kwes bamalu difa le hukuma de, ma zol bejib yalu. Baden jesh de bejibu kede de, jesh bita, sila al bejibu de kulu da, de le SPLA, de contribution. De contribution bas. Sila al gade jibu kulu da, de donation. Donation ta sila le SPLA-IO. Sila al gade jibu de, debaba del kulu, tayara del kulu. De tayara Uganda brau bas barja. Lakin Kalashnikov de, RPG de, PKM de, debaba de kulu besalamu le SPLA-IO, salamu le SPLA-IO fi Yuai, salamu le SPLA-IO fi Wat, salamu le SPLA-IO fi Pajot. U al gade fi Bor ketir besalamu le SPLA-IO kaman. La, inta bi shakal le? Why do you wanna fight? What do you want to protect? Ana de na amal difa le Bor. No, Bor ma beled bitak. Bor de Junub Sudan. De yo shukul ta SPLA-IO to protect Bor. De ma shukul bitak. Bor is not your country. Bor de Junub Sudan. You have no right to protect Bor. Ashan ta lim muwatanin, gal ana mashi na amal difa. De ma shakal ta gabila ma gabila ashan ta amal difa. De shakal ta hukuma, SPLA-IG or SPLA-IO. You have no right to protect anything here. You have two way, bas choose. Ta bamshi ma SPLA-IO, or ta bamshi ma SPLA-IG. So ma ta gud fi nus ta gul ana muwatan, ana de na amal difa le aradi. Ita bi amal difa, nas de nas ta liberation. They liberate the entire country. Ita bi amal difa kef? Gabila bi amal difa kef? That's the question you should ask yourself. Gabila bi amal difa. Gabila will defend itself in case of tribalism war. Shakal ta gabila ma gabila, inda hak ta amal difa. Gabila dair shil aradi bitak. Gabila dair shil ganam bitak. Gabila dair shil gumash bitak. Inda hak ta shakal. Ta lim yalek ta shakal. Lakin de ma, de SPLA-IO, de nas bita tahrir. Ta bi shakal tahrir kef? Okay, ita biji bara ta gul ana, I'm mobilizing as a tribe to fight nas bita liberation. Da zol ma biji fi Bor, lana Bor beled ta Dinka. No, yom da wokit John Garang min Bor de kan gad fi beled ta Nuer, beled ta Shuluk, beled ta ay zol, ma gal le ita gum. Lana tahrir. De kalam de yo kan katalu Gajak. Wokit Gajak gal la, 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 lo intum katal Samuel Gai Tut, get the fuck out of here. Gajak ba u bara le Habash. Mengistu Haile Mariam jabu sila katalu Gajak. Kalam de yo katalu nas bita Nasir yom dak de. Wokit Nasir gal anana ma derin nas bi mugata bitana. Nas de baktulu ana. You are killing us. You are raping our women. You are terrorizing us. We don't want you fi Nasir County. De yo kalam darabu Nasir bi tayarat. So, alel lelo Dinka Bor gal SPLA-IO ma biji, bi darabu uman bi dababat kaman. Ai? Uman balga guwa min wen bi gul SPLA-IO, SPLA-IO ma biji. De ma beled bitak, de beled ta SPLA-IO. De nas bita liberation. So, de kalam le nas al gade mang mang na. Ita, raza de ma yaktulak. Don't be stupid. Don't be foolish. Don't be foolish. Nas de nas ta liberation. Let them fight. Ita shil nafsak bara. Ita muwatan ta Bor, ma ta shil sila. Amshi mal tani, shil bagar bitak, amshi mal tani. Ita ma deri tamshi mal tani, fadal ma SPLA-IO, SPLA-IO de nas bita tahrir. Uman, they have no problem with you. Afdal ma uman. Lakin you pick up arm, you mobilizing at the level of tribe to defend government at the level of tribe. U de ma shakal bita tribe. You will become a victim. Now we know what happened ma this Dinka bita Apadang. Al kan gilada bin fi Malakal. Especially Ngong Lual Yak ma Akoka. Mulut de ma indu ay mashkila. Mulut gade juru fogu bas. Rang de, asan nas fi Ala Nil. Rang de. Rang de fi wilaya ta Ala Nil alela, de yo asan mal barau bas. Asan mal fi wilaya ta Ala Nil kulu. Ma gri ma wilaya ta Fashoda. Ma gri ma wilaya ta Manya, mugata ta Manya. Ma gri ma mugata ta Penyakang. Ma gri ma mugata Makal. Ma gri ma mugata Akoka. Ma gri ma mugata Mulut. Ma gri ma mugata Bailet. Ma gri ma mugata Ulang, Nasir, Longchok, and Maban County, and Maiwut County. Rang de fadal center ta unity bita Upper Nile. De yo mal ta balga nas bita Upper Nile kulu gadin fi mal wahid. Lana asan Dinka, Dinka mutalimin. Dinka ma indu unsurin, Dinka le banadu Abialang de. De nas mutalimin, nas musagafin, nas ma indu, anana ma bugud, anana derin walaya batana, anana derin dola. Nas alwamin gadi kalam de Ngong Lual Yak, u nas bata Akoka, u nas bata Dingjol. Anana derin dola batana, anana derin walaya batana, anana ma derin god ma Nuer, anana ma derin god. U mafi zol gad fi beled batam. Nas gadin fi Mulut, lana Mulut indu service ta hukuma, de medina. Nas gadin fi Malakal, ashan Malakal de medina. Rang, u Mulut, u Nasir, u Malakal, u Kodok, u Wadekon. Ai zol bugud fi mahalat zede. Lana mahalat al fiu service, mahalat ta hukuma. Ita ma bugul ana min Fashoda, ana ma deru nas fi Fashoda, fi Kodok. Ita ma bugul ana min Manya, ana ma deru nas fi Kaka Tujariya, al fi Wadekon. Ita ma min mugata Makal, tagul ana ma deru nas min Malakal. Nas min Nubuo al Makal, tagul ana ma deru nas min Malakal. Ita ma bukun min Abialang, tagul ana ma deru nas min Rang. Ita ma bukun min Nasir, tagul ana ma deru nas min Nasir. Lana de mudun. This is a place you will see people doing business, interacting, doing business. Talga Arab hinak, kawaja hinak, munu hinak de, mahalat de bugud zede. De ma fiu tiel mahalat zede. Lakin ya de, awirin del bata Ngong Lual Yak. Be silah kadu fi yed bitam de, kadu umon fi nar, biga tab nar, biga terrorizing people, buktul fi nas fi Malakal wen. Lakin, awal umbari, cha dung jiang ni liel nyaman moj ke fek fi Makal. Naib wali bitam unsuri de shalu bara. They work tirelessly, gal zol de be shilu bara. Dollar. Dollar yo katal nas. Dollar, dollar, al ja garib de. Shuf muk bita Denga, muk bita bilid. Umon yo mujrimin, u deru kudu fi dollar. Lakin na Doctor Okun fi social media de, we work as hard as possible to make sure that dollar bafdal u zol bamshi. Denka u de bamshi. U Denka u de shalu bara. Now jabu Denga jadid, Denga zol banadu Deng. Denga kwei, Denga kwelu kak. Lakin ma mushkila. Le? Lanu u min Rang. U min Rang, nas ma nas ta mushakil. U min Abialang. So, risala bitai le naibu wali jadid, ita basma video de, my message to you is this. Taal fi walaya, u ma tasma kalam bita nas bitak. Nas de baji bad shoya, group bita Tor Many Buny da de, group bita Chol Tam fi Central Upper Nile, group bita Tor Many Buny, group bita walad al fat da Nadu Deng, John Angok. Umon iji amal kalam fari, ita ai, Nuer, Nuer, u Shuluk, Shuluk, ita ma taamal mau, ma taamal mau, taamal mana. Lanu lo nana ma bamal lek difa fi walaya de, buktulu ita. Ila kede, kede umon bishil ita min aja kwes le aja batal, aja ta unsuriya. Ita ma der protection ta umon fi Malakal. You don't need protection bita Fadang fi Malakal. Ita naibu wali. You will be protected by Agwelek. You will be protected by anyone fi Malakal. Jesh al gaid fi Malakal de, lo de Agwelek, lo de Abu Shok, lo de Modulum, lo de Gangdor Kiru gaid fi Malakal. De jesh bitak. Ita ma der gabila bitak yamal lek difa. Kalam zol bamshi le gabila bitau le protection de, kalam al gaid wanasu fi lel de. Kaja ajam wakau, wakau. Rani beni jo nian, rani nian, kalas. Nas kulu nam. Ba e beni nin. Ila nas gam fi lel. Ita Shuluk abala lak, Nuer abala Nasir. Kalas, when people wake up in the morning, utum ka darab zol be silah. Kalam de yau gaid karab leadership bita zol. Ita jabu mahal da de, lazim tatamal ma Agwelek, tatamal ma Abu Shok, tatamal ma wali, tatamal ma muwatin kulu. Kamsa gabail al gaid fi medina da de, al huwa Maban, u Komo, u Shuluk, u Nuer, u Denga, tatamal maam sawa. Equally. U duyuf bitak al baji, lanu fi nas baji min Bahr el Ghazal, baji bigod fi Malakal, lanu Malakal de medina. Fi muwatin ta Bahr el Ghazal bigum baji bigod fi Malakal. Fi muwatin bita Equatoria baji bigod fi Malakal, ze zaman kan fi rei al Misri, rei de kan Misriyin, de ma Junubin. Lanu de medina. Tatamal ma nas del kulu. Ma tamshi le kalam ta gabila de. Lanu lo nas kash fi kalam ta gabila, alela de ana Shulkawi yau indi guwa fi Malakal. Denga ma indu guwa, Nuer ma indu guwa fi Malakal. Adad sukan al kebir fi Malakal alela de ana Shulkawi. Jesh al musalahin tamam alela be baburat, be dababat, be Shuluk Agwelek. So lo amalu be nyakama da de, ana bishil Denga bara, u ana bijib Nuer, u Denga bamshi bara be naibu wali bitaum de, u ana bafadal fi Malakal. U lo amalu be shakal, ana bashakal. U lo Salva Kiir der amal shokol galat, bashaklu Salva Kiir zatu fi Juba. Fi shunu yani? Ai, lo Salva Kiir der amal shokol galat, gal amal difa le nas al buktul fi nas fi walaya Aali Nil, Denga bita Ngok Lual Yak ma Akoka al buktul fi nas, bashaklu Salva Kiir zatu fi Juba, bashaklu zatu fi Warrap, bashaklu fi ai mahal. Fi shunu yani? Lakin ana ma der kalam ze de. Ana der leader al bilim nas. Dolar ma Paromi u ita u Division 2, gaid ta Division 2, gaid ta polis. You must work together ashan salam ikun fi, lanu salam, shokol bitaum be mahal wahid yau salam. Wokit nas del ishufkum, muwatin al gaid fi Malakal de, muwatin bita gabail de, nas Paromi u naibu wali, Paromi Shulkawi u naibu wali Dengkawi u wali Nuerawi u gaid ta Abu Shok al huwa Division 2 Dengkawi, umon shagalin fi mahal wahid. Muwatin bigod fi mahal wahid. U nana nas al gaid fi media de ma indana mushkila. As long ma indak mushkila inak, ma indana mushkila ini. As long ma indak mushkila fi mahal ita gaid fiu de, ma indana mushkila. Media de is run based on your attitude. Lanu inak fi zol indu guwa ze Denga Fadang de, Ngok Lual Yak indu silah fi Malakal. Badarab Shulkawi be silah, badarab Nuerawi to kede. U nas baskut inak, Shuluk al gaid inak baskut, ma fi zol bitkalam, lanu ma indu guwa. Lakin fi Shuluk tani indu guwa fi social media de, ana bakalam. U kalam bitai yau kaab talga, min talga al darabu inak de. Kalam bitai fi media de, de yau kaab talga. Lanu talga al darabu inak katal zol wahid, u kalam de wanasu, u zol al katal zol sijinu. Lakin video bitai de shagal 24 saa, banengneng fi kalam de, u mumkin isharbak nas, nas imut. Badal zol wahid imut, nas kutar bamut. Le? Lanu utum de taamal